Bix a beele'ex? Tene' Boxni'en. Bejela' k'iina' yaan in ka'ansik te'ex jump'éel k'alk'alak t'aan uti'al a kanike'ex u juumilo'ob maaya t'aan. Táanile' yaan in wa'alik chaambeli', u'uy a wu'uye'ex. U tseem ch'oome' ts'oya'an, ts'oya'an u tseem ch'oom. Kéen a ts'on ch'oome' il a wil ma' a ts'onik ch'oom ts'oya'an. U'uyaye'ex ya'ab u téenel yéetel xane' yaan a wa'alike'ex ya'ab u máalal. Beora túuna' yaan in wa'alik séebanil, u'uy a wu'uye'ex. U tseem ch'oome' ts'oya'an, ts'oya'an u tseem ch'oom. Kéen a ts'on ch'oome' il a wil ma' a ts'onik ch'oom ts'oya'an. U'uyaye'ex ya'ab u téenel, a'al xan uti'al u suut a waak'. Ts'o'okole' t'i'it'bes xan uti'al ka k'uchuk ti' u jeel máako'ob. Kin p'atik xan u jeel video uti'al a kaambal. Ma'alob túun, kin k ilikbae'ex tu jeel k'iin, kanáantabae'ex.